Cerea, ancheuj a l'é l'8 dë stèmber. Ant la stòria dl'Italia, l'8 dë stèmber a l'é nen pròpi un di che un a rememòria volentera, ma ant la stòria dë Piemont, che për fortun-a a l'é tant pì longa che cola dl'Italia, a-i é un 8 dë stèmber ch'a val bin arcordess-lo. A l'é l'8 dë stèmber dël 1706, quand che jë strop dël Ducà dë Savòja a l'han vagnà con l'agiut dj'imperiaj guidà dal prinsi Genio dë Savòja, cusin dl'anlora duca dë Savòja, ch'as ciamava Vittorio Amedeo Scond, stranomà la Vorp Savojarda, a l'han vagnà, l'oma dit, contra ij fransèis e jë spagneuj che a l'avìo ocupà tut ël ducà durant la guèra dë sucession spagnòla. Adess u conto nen tuta la guèra dë sucession spagnòla, cò përchè la sai nen, disoma che ël prinsipi dë costa guèra a l'é staje quand che a l'é mòrtje ël re gniflo dë Spagna, Carlo Scond, l'ùltim dj'Asborgh dë Spagna, e ij Borbon dë Fransa, alora a-i era ancora ël Re Sol, a l'era un pò vej, ma a-i era ancora chiel, ël Re Sol a vorìa buté un Borbon an sël tròno dë Spagna e fé n'union tra Fransa e Spagna. Costa union, coma l'é cèir ch'a sia, a l'era contrastà da tuti j'àutri stat d'Euròpa, che a vorìo nen na Fransa così podenta ant ël mes dël continent. E alora ël Ducà dë Savòja, ansema a j'imperiaj e tuta n'àutra serie dë stat, a l'han contrastà, a l'han diciarà guèra a la Fransa. La Fransa a l'ha ocupà tut ël ducà, ël ducà a l'era tant parèj da dësparì da la stòria, da le carte geogràfiche, e con l'assedi dë Turin a l'é salvasse. E a l'é un moment bastansa glorios ëd nòsta stòria, un moment ch'a l'ha lassà dle trace bastansa fòrte cò an sij document e cò ant la literatura piemontèisa. Magara voi seve nen tant costumà a scoté che a-i é na literatura piemontèisa. Epura, fieuj, a-i é na literatura che a l'ha fin-a sò cit poema épich. Vardelo sì, cost-sì a l'é ël pì famos, as ciama L'Arpa dëscordà, ël pì famos poema épich d'anlora. Pì che un poema épich, a venta dì ch'a l'é pì n'epopea popolar, për fé po, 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 tut parèj. Alora, n'epopea popolar che a l'é contà da un prèivi, un prèivi che, da già che ij prèivi a l'han da esse dë përson-e serie, alora chiel a l'ha nen butà la signatura, donca, disoma, autori vari, l'autor a l'ha nen lassà sò nòm, ma noi soma che a l'é stàit un prèivi ch'as ciamava Pare Taris, Pare Taris, che a l'ha scrivù sto bel poema che a fa grigné certe vire, ma an general a l'é un bel document andoa a-i é scrivù tute bele informassion giuste ansima a coma a l'é andàit l'assedi, coma a l'é sentusse la popolassion antramentre, coma a l'han bogià jë strop, lòn ch'a l'han combinà j'aversari fransèis, coma a j'ero cissà da na part e da l'àuta. E bin, e notreve, adess u lesrai la final, përchè tut a l'é tròp, un pò longh, ma la final u la lesrai, notreve ch'a l'é ël piemontèis dël 700, val a dì un pò pì vej che col che parloma ancheuj. Là, dij son tipo sc o z, dij son ch'a-i é pì nen ant ël piemontèis d'ancheuj, përchè a son dventà tuti dë s, adess. Mentre a-i é ël passà lontan. Ant la morfologìa a-i é costa diferensa dal piemontèis d'ancheuj, ël piemontèis dël 700 a l'ha ancora ël passà lontan, na coniugassion verbal ch'as costuma pì nen ant ël piemontèis d'ancheuj. Bon, l'oma fàit ël preavis, cerea, fevla bon-a e bon 7, 8 dë stèmber. La sèira Soa Altëssa Real trionfant, col prinsi Eugeni acant, andèr an San Gioan a ringrassié dla vitòria ël bon Domnedé, e finìa la santa fonsion a ringrassièr la garnison e la bravìssima generalità che, për dì la verità, sensa mascre e lusinghe, s'é fàit dla pel dë stringhe. Tra desertà, mòrt e ferì, pendent l'assedi acanì, as son contà, levèjne nsun, 6091, dë mòrt e ferì 154 ufissiaj tra piemontèis e imperiaj, ch'a smijava quasi espress ch'as dësmentièisso dë se stess, marciand coi sò stivalèt a la mòrt coma a 'n banchèt. Ij soldà fàit dë primavera, con un cheur dë prima sfera, a resistìo sì bin ch'j'Alman disìo: «Che brav Martin!» Dë 400 cavajer, guardie dël còrp e d'àit a pe, 64 son sot tèra, për la patria e për la guèra. E 105 con dël gran bòt a son stàit maltratà dai cravòt. Tuti ij mej regiment a l'ero vnù a pòch o nent. La nòsta mesalun-a a l'era dventà na trun-a, ij bastion dla batidura a n'avìo pì dë figura, a mostravo për dolor da ògni cant ij sò interior. Dë póer lò ch'i n'era, ciamelo Monsù la Riviera, col savi intendent ch'a l'ha fàita duré coi dent. As n'é spèis an die bossire 11.250.000 lire. Da Turin së son sparà 80.000 canonà, dë gesie a në son pòche ch'a n'abia avù dë patòche. E dle bombe i cred ch'a në ten-a una nòta sgnor Rogen-a, ch'a fasìa l'inventari dë col diav dë fracassa-armari. Dë palass peui delabrà a-i n'é na quantità, ch'an sostansa l'é sigur che për un pess ij mèis da mur a l'han da tenisse pront col man bianche e sess ël front. Ant ël glorios ciment ch'a seguir lusent, dj'Alman ferì e trope ausiliàire a në manchèr pa vàire a 2388, e 18 ch'a restero cheuit, i veuj dì an paròla da re a son 953. O tiré adess vojèit ël cont dij Fransèis ch'an col pont, arcomandandse a San Salvari, a furo pistà com dë giari. A la cassin-a ciamà la Vitòria prinsipièr la glòria dij nòst liberator che fero vëdde ël sò valor. Guardie dël còrp, regiment Tornon a possero coj cospeton, e così deliberà che quasi desperà non fasìo che dë ciamé: «Quartier, quartier, monsieur, donnez-moi la vie et prenez tout ce que vous voulez.» Dòp avèj reficià për quàich di tuti ij soldà, an passand così për spass, së recuperèr Civass. E i eu vejù col di na gran coalera d'ufissiaj dë bruta cera, la garnison e cariagi dij sò pecit bagagi, goernà da dë fomnasse ch'a smijavo dë carcasse, a la testa ël governator, col che fasìa già tant romor, e ch'a l'era prest a mòrde o coj strapass o con le còrde. E përchè Soa Altëssa a va 'd volà vers Italia liberé le sità, a n'é pa pì mè mesté, con coste rime sensa pe, fàite fidelment a la bon-a, dë seguité la soa përson-a. Laonde sël pì bon, tut pien d'amirassion, già che Turin l'é liberà, pòso mia arpa dëscordà, e sospendrò mia arpa giojal a le muraje dë Casal.